Ngonco asa nahu, Hasae. Ngonco asa nggomi pa ma sajari pahela e, tiwara rongko nahu di mbeiku. Alae Hasae, fo'o ka re. Talao weha mai. Ca'ara Hasa, nahu mara edana re. Ca'ara au? Yes, aru jiki romo. Aru jiki au si labo nahu mara edana. Bem ulu rakam pani. Hai, laina macin ke bune done enhol suci. Mbei jap sangenge, Hasa. Nggomi re, watip sikam woimu kulu asam re ne'e ngenge fo'o. Ede sawai e. E bau rau ba sawai kue, bale ku ndaimu ne'e si fo'o ni. Donga ca ese, bale pu ndaim fo'o re, ma ngaha kone pidu kalondo re, ti wa'um kahoro. Yes. Sampe ese be, pa bale si nahu fo'o ke. Ber wa'u kena rongga ede ni. De mengi e. Hasae. Babau? Ede na'em aka e. Be, be, be si? Aka re, ma eda. Be si? Aka re. Iya, iya, iya. Na'e romo ntasar ka. Bale wea ja ni. Nggomi ke susa ku wa'a moe. Ngena, ngena. Nahu ma tio wadu di bale kai. Be si wadu ke? Bale ka hina pu Hasae, ain bale ka sara. Wale asae, tenggo tapu na fo'o ke. Haju kum caru bale kai Hamae ake, tiwa'u ba wadu ke na sara ncau. Hamae, ngupa japu haju. Ngupa pu haju kandoke. Iya, ngupa ka ore pu haju re, kaboro wa'u. Alae sara ku re. Alae, au ku bale mu? Kau kaboro haju na lao bale ku re. De ntolo deka tuta nahu hina ba haju re. Na ore si ma mabu fo'o ke Hamae, ta bagi dua ku ndai ke. Nahu si na ore si raka ku ka lao landa aka ambal Ningsi ku. Nggomi di au kaim, Hama, fo'o? Hama? Oi Hama. Bale re nggomi re fo'o sancepa keta mu, nahu ka laora. Ala inae, fo'o nahu re lenga re. Ai jan wa'a rai lenga fo'o nahu re. Mai re lenga ganteng kue fo'o nahu re. Ticau, ticau, ticau ku fo'o nahu re Hamae. Fo'o nahu re, lenga ku ma ganteng, mai fo'o nahu re. Lakoe, ngena. Ma ne'e rai tabe ku nggomi ha, raka si ba nahu nggomi ke, ti loa da bate tinti ba nahu nggomi ke Hamae, rai, rai samampum re. Mai fou pu ma wa'u si, mai fou, mai fou. Hahai, mai fou, mai fou ni. Hahai.